I teie mahana, haere roa tātou i Papetoʻai, i te fenua nō Moʻorea, fārerei roa tātou iā Micheline Parau, e paraparau mai ʻo ia i niʻa iho i te parau nō tāna tāpura ʻohipa, te hoʻoraʻa ia i te mau māʻa hotu o te fenua. Haʻamauraʻa mai vau teie fare hoʻoraʻa tāʻu, tā māua, tuʻu hoa, e piti matahiti teie nei. E aha te mau mea riʻi tā ʻōrua e hoʻohoʻo nei i ʻō nei, e hau atu ā tē vai ra paha te tahi mau māʻa hotu tā ʻōrua e hoʻohoʻo atoʻa nei? ʻĒ, ʻoia mau, te tuʻu hoa e taʻata faʻaʻapu tōna, nō mai ai tōna pāpā te faʻaruʻe mai iā mātou ʻa piti matahiti taʻata teie nei, teie nei nāna haʻapaʻo te pae faʻaʻapu. Tā māua faʻaʻapu iho ā, tā tōna pāpā iho. Te faʻamaʻa, tā māua, tāna e haʻatupu nei iho, te mau māʻa hotu, te vī, te ʻānani, te māʻa pamplemousse parauhia, ʻaita ā te mandarine atoʻa, tō haʻamata mai ra tā māua mandarine, te hotu mai, mai terā rā, te ʻeveʻeva ʻauraʻa mai e, te ʻohipa riʻi te ʻohipa ra ia, te maroro, ʻaita ā, voilà. E oti nei, e haʻamata paha e terā māʻa tā māua iho ā, te faʻaʻapu e hoʻo māua i teie nei te taʻu fare nei, voilà. E ʻaita ā, e tunu mana pata monamona tō māua, confiture parauhia nā tō te reo farāni, e mau māʻa tē noaʻa mai tā māua iho ā, e haere hoʻi ia te pata monamona, parauhia confiture, voilà. Teie mau pata monamona tā ʻoe e faʻahiti nei, e aha te huru, e aha te rauraʻa o teie mau pata monamona, tē vai ra te mau māʻa hotu i roto, e aha te mau mea e vai ra i roto? E piti noa fāito fruit tā māua, māʻa hotu i roto. So, painapo, ʻīʻītā ānei, ʻaita ā, tē vai ra te ʻīʻītā, parauhia e passion, fruit de la passion. ʻAita ā tē vai ra atoʻa hoʻi ia te ʻīʻītā e passion atoʻa. Māʻa tāʻu e hinaʻaro e hāmani. Voilà, nehenehe. ʻAita māua rā, nehenehe atoʻa, painapo, ʻōpaʻa, voilà. Māʻa tāʻu e noaʻa i te fenua, tāʻu ia e hāmani atoʻa. E aha te huru tā ʻōrua hoʻoraʻa? ʻA, pata monamona parau atu iā ʻoe, mea tere roa. Mea tere roa. Nehenehe niniu roa atoʻa mai, tē ʻite ʻoe, ʻua hāmani ʻoe terā pata monamona, nā ʻō atu ra ʻaita, ʻua pauhia paʻi, ʻaita ʻahu terā taime, ʻaita ʻua tīaʻi ʻahu e piti ʻāvaʻe, toru ʻāvaʻe, tīturu paʻi, māʻa rahi mai terā, māʻa paʻi, parauhia tuava atoʻa mai terā huru, Voilà. Teie nei te mau pata monamona, nā ʻoe hoʻi e faʻaineine i te reira. Māua tuʻu hoa hoʻi e faʻaineine. ʻO na rā mea torotoro teie nei vau, te ʻū nei pae hoʻoraʻa hoʻi ia, e faʻatere, e fāriʻi tō mau feiā rātere atoʻa haere anaʻe mai ia ʻū nei. E, tē ʻite-atoʻa-hia ra mea rahi roa te mau rātere i haere mai i ʻō nei i ʻōrua, tāpae mai nei i ʻōrua, ʻamuʻamu riʻi, inuinu riʻi i te tahi mau. ʻĒ, haere mai feiā rātere ʻū nei, e hōroʻa paʻi faʻatāmata māʻa hotu. Tā tātou paʻi ia i te fenua nei. Painapo, te vī, te māʻa ʻānani, e tē vai ra atoʻa te mea nā ʻīʻītā, tāʻu māʻa, tā māua māʻa e noaʻa mai, e tuʻu o te hōʻē mereti, e fāriʻi mai iā rātou, e tāʻu pata monamona. Voilà. ʻAita ā, te mau jus atoʻa, jus monamona parauhia e nā tō, jus frais parauhia e nā tō te reo farāni, jus ananas, jus papaye, te ʻoe noa, e ia, tā ʻoe hāmani ra. E tē vai ra te smoothie magique. ʻUa tuʻu atoʻa terā, e parauhia paʻi smoothie, smoothie magique. ʻA haere mai tāmata, mea au roa terā smoothie magique, ʻaita ā smoothie faʻaroa. Voilà. Teie nei ia, Micheline, e aha ia te tahi ia poroʻiraʻa nā ʻoe, tē vai ra paha te tahi mau taʻata ʻaita paha rātou i mātau roa i te vāhi, e aha te tahi poroʻiraʻa nā ʻoe i tō tāua huiraʻatira e faʻaroʻo mai ra iā tāua? E hana mai ʻoutou Moʻorea nei, tē vai ra hoʻi te fāriʻiraʻa ʻū nei parauhia te vāhi Matai Magique, tē vai ra tāʻu hōroʻa faʻatāmata, mai tāʻu hoʻi ʻua faʻaʻite atu iā ʻoutou, māʻa hotu e pata monamona. Voilà. You're coming. Mea haere mai tāmata. I te haere mai tāmata atoʻa, mātaʻitaʻi haere, e voilà. E pure atoʻa paʻi fa'auiʻapi. Ā, faʻauiʻapi. E tē vai ra atoʻa faʻaitoito, tei tō rātou, tō te haʻa, tō te pae faʻaʻapu atoʻa. Ā, i hau atu nā metua. I fou atoʻa faʻaitoito atoʻa. C'est vrai, mea rahi au parau nei. Mea rahi roa, mea ia noaʻa anaʻe mai, faʻahotu anaʻe mai ra nā tāna mau māʻa haere anaʻe mai, mea rahi, mea rahi, ʻute paʻi vau. Haʻahoʻi te mea, e topatopa hoʻi. Mea, voilà. Niti mai, niti mahana atoʻa. Voilà. Māuruuru maitaʻi Micheline, māuruuru maitaʻi nō teie mau manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ra. E māuruuru atoʻa iā ʻōrua i te haereraʻa mai, e ʻia maitaʻi ʻōrua i teie mahana, e te roaraʻa hepetoma atoʻa, māuruuru i te haereraʻa mai.